Kitabu cha Isaya, muryango ni wa 48. Uboma wa Mulungu na ahadi ya kwakwe ya wokolwi. Mstari wa kwanza. Sirikizani gaga, enwi at'u a nyumba ya Jakobu, sirikizani, ninwi muifwao na dzina ra Iziraeli, na muriombola kahi za lukolo lwa Juda, ninwi muapao kwa dzina ra Bwana, na kumvoya Mulungu wa Iziraeli, ela si kahi za ujeri, hedu kahi za hachi. Munadziamba munambola mudzi mueri na kumukuluhira Bwana Mulungu wa Iziraeli, ambaye dzinare nde Bwana wa majeshi. Mimi nagatangaza maut'u ga kapindi hangu kare. Ee, gambola kanwani mwangu, nami nikigasema, nagahenda kwa gafula, nago gakithimira. Mana namanya ukala uwe k'usikira, na singoyo ni nyomu here chuma, na kidhangucho ni kikomu here ng'andu. Kwa vizho, nakwambira maut'u gaga hangu kapindi, nakutangazira kabila k'agadzahendeka, ili usidzokwamba, maut'u gago gahendwa ni kizuka changu, gaamuriwa ni kizuka changu cha kutsonga, na kizuka changu cha chuma cha kuyeyusha. Uwe wagasikira maut'u gaga, galole gosini. Vidze, k'undagakubali? Vikara kula vivi ndakwambira maut'u masha, ga siri urigo k'ugamanya. Gadzaumbwa vikara na si ga kapindi, k'udzagasikira hatha rero ni mwandzo. Bai k'udima kwamba, lola, were ninagamanya kare. Ee, k'udzagasikira, kidza k'udzagamanya hangu kapindi. Sikiro ra kwako rere k'ari lwazu bule. Mana namanya ukala unahenda maut'u kwa ukengi na kukala hangu uzhalwe u muasi. Kwa ut'u wa dzina rangu na kwa ut'u wa nguma yangu, nindazizulia k'oro zangu zisikufikire, ili nisikwangamize. Lola, nidzakutsusa, ela si here fedha, nidzakujeza kahi za tanuru ya mateso. Kwa ut'u wangu mwenye nahenda gaga, sindaricha dzina rangu riv̱udhwe, sindamup'a mungine nguma yangu. Mstari wa 12. Aisiraeli mandaikwa huru. Nisirikizani mimi, ewe Jakobu, nisirikiza uwe Israeli niriyekwiha. Mimi hakiyangu ndimi Mulungu, mimi ndimi wa kwanza na wa mwisho. Mukono wangu ndio urioika msinji wa dhunia, na mukono wangu wa kurya ukikutandaza ko dzulu mulunguni. Nikiviamurisha vinanisikira. Kundzumanyikani hamwenga, ninwi nyosi msirikize. Ni hicho kahi za zho vizuka kirichotabiri maut'u gano? Ye ahendzwaye ni Bwana andathimiza mahendzoge dzulu za Babeli, na andashambulia Akalidayo. Mimi nidzanena, ee, nidzamwiha, nindamreha, naye andafanikisha kaziye. Songererani hehi, sikirani maneno gaga. Kula mwandzo, sinenere kisirisiri, hangu gathimire were ni haho. Na vivi Bwana Mulungu adzanihuma na Rohowe. Bwana mukomboli wa kwako, Mweri wa Israeli anamba vivi. Mimi ndimi Bwana Mulunguo, nikufundishaye ili ufaidhike, nikulongozaye kahi za ngira uv̱iryayo kuithuwa. Kala wasikiza amuri zangu, dheriro ringathuza here muho na hachiyo kupukira here maimbi ga bahari. Kidza at'u a kizhazicho mangakala anji here mitsanga, dzina rao k'aringausirwe hedu kufutwa mbere zangu. H'aya mbolani Babeli, chimbirani kula kwa Akalidayo, ganeneni na mugatangaze gaga kwa fahiro. Gasemeni dhunia ndzima muambe, Bwana adzamukombola muhumikiwe Jakobu. K'amasikirire kiu wakathi arihoalongoza ko nyika, akimboza madzi mwambani kwa ut'u wao. Wapashula mwamba, madzi gakupuka kwa nguvu. Bwana anaamba, kwa athiriri k'akuna dheri.